Hello, Krista me kanate bu noksa kahtalan. Moilan-e, üwang ne, hipak mei in mei jingne she, Kahwang te minyong pha. Tening 2025 wangpeng üla salam hüyange Krista me yahyang shüpshe salam moilan te ponge tamnang. Sa taowe Christian noksa kahtalan jingne she wongnange yelakpe tailak jingne she, Kahwang ngao shokono-e ngaolak jingne she, hüke te me ngohnang. Tüokhei, laipulan-e, üpong taowe, hüyange yong mei jaiyahlak nang jingne she, hatüo ngao üwangne jaine tamnang. Taowe Kahwang ngao shokono-e ngaope, tao yoppu hipak yahkening. Wangdang üjaopa, yin Kahwang, hipak ümei jingne she nang te minyong phapoi. Sa taopa, online me nang ngao üjing hapu tamhalak jingne she taowe tem ngohnang. Jailak hüyange lailak khongkümpu tamme Kahwang nang shüpshe yelakpe üpong taolak jute kon nang phatam shi. Jesu Krista min nang kiupa nang mong iyao. Amen. Hatüo me, aope teman-e Tat ngao üpong 3, üleng 5 hüyange 6 me teman leilak kei, hüwante hatüo me hüke ngenang. Nang mongjang üsheiye Youngwanpa te ütinglak tüoh. Nange shingnang she taipu me aope-o mong ta hüm. Nange lingpu shimmelam phi me Youngwanpa tai tüotüoh. Hüyange iye nang te ütingpa lam hao phalak she, Tat ngao üpong 3, üleng 5, üleng 6 me hatüo ngenang. Tüokhei, hatüo ngao-a yo ong meipu hüyange yashanlak ne, teman-e mongmeiye pone yaha Kahwang te hangne she kema hatüo me, teman te yelakpe remind meng tamnang. Hüyange hatüo ngao-a numan-e-o hipak phi me jai ngohnok hüyangpoi taowe sapu hatüopa 2025 wangpeng üla jingne she, teman yelakpe tai tapu phei, hüyange monghümpu üyong phei ngohlak jingne she hatüo ngao tamhan honangki. Hatüo me inang, teman mongjang üsheiye Youngwanpa te ütinglaklak jeang inang. Aope-o iphei yanne ta ngoh, hüyange i yeshingpe ta ngoh she teman te, teman mongjang ülao püm jutai kai ji, hüyangpoi teman mongjang üsheiye Kahwang te yelakpe ütinglak tüoh she inang. Hüyange, nange shingnang she taipu me aope-o mong ta hüm. Tenyih ngaipu juiwan-a shingemanpu okhei shangpu hakpa longmei mei ngainang hüyangpoi sheyange, kahta tama Kahwang meipu jeang yeshing, Kahwang yetai tüope ngohnang. Tüo jingne she ünyei ne sa taopa ngao me teman te remind meng tamnang. Nange shingnang shepu, nang oknangki, nang me ngohnangki shepu hatüo me aope-o mong ta hüm. Hüyangpoi Kahwang te üwangne nange nyik tüoh, ite ütinglak tüoh hüyange i yam tüoh she teman te hatüo ngao teman te pong tamnangki. Hüyange, üleng 6 me, teman shingpu okpu hatüo me monghüm tüoh hüyange tai tüotüoh shenang, shimlam phi me Youngwanpa tai tüotüoh shenang. Sa taopa wangpeng, 2025 wangpeng me, noksa kahtalan hüyange chinghipan jathei li teman yoi yaphan me tüokih-e kemyange January me yahyange December tongoi she teman hüke kemyange toishao linglak shimlam phi she iwante hatüo me khongkümpu include ne meanang. Tüokhei, tüopa shimlam phi toishao lingwante, kemwante, ngaowante, Kahwang yelakpe teman-e tai tüolak hatüopa jeang inang. Hüyange hatüo kihpu khongkümpu woi kema yelakpe Kahwange teman te inang, nang te ütingpa lam hao phalak she. Tüokhei, hatüo teman-e yo onge yashanne pone yahlak hatüo ngao ja ngohnang. Tüokhei, kahta jai teman te ngaolak yo inang. Kahta jai teman te yeshupu lam te-o woiye yah tainang hüyangpoi sheyange Kahwang hatüo me inang, ütingpa lam te yah tailak, ütingpa lam hao phalak sheyange teman te ngaonangki. Tüokhei, Christian kahtalan, 2024 wangpeng me nang hüyange tao hanghipa yaphan me ngohnangki. Yeshupu yemeipu yaphan me ngohyahpoi, sapu taopa 2025 wangpeng pa teman moilan jailepu phei, jute üla kon üla phei Kahwang yamlak yang. Hüyange Kahwang teman mongjang üshei phei ite ütinglaklak yang. Hüyange teman shingpu, teman okpu, teman ngohpu hatüo kaiye aope-o monghümpu phei teman mongjonge yengohlak yang hüyangpoi Kahwang nang shaha ngohnang sheyange teman ütinglakpu phei mongyongpu phei tüokih-e ngohlak yang. Hüyange teman shimlam phi lingpu üshei tang me Kahwang yelakpe tai tüoyange teman ngoh ha, hüyange hatüo me Kahwang inang üküm ne, nang te ütingpa lam hao phalak sheyange. Tüokhei, Christian kahtalan, nang jute mongshangpu phei hüyange yeshe kema-a nange Kahwang yeshingpu yaphan ngohnang ka-a. Tenyih taopa 2025 wangpeng me-a noksa kahtalan nyulom palom hanghipa yaphan me ngohnangki. Yoi üyin ne jam examine mengyange, teningpu wangpeng me-a khakshupu Kahwange mongpu toi hüyange Kahwange mongpu lam hatüo me teman moilan kemlak jingne she ngang hao she. Tüopa Tat ngao üpong 3 üleng 5 hüyange 6 me yaphanyange, teman te e tao yahyange teman moilan jingne she hatüo encourage mengpu hatüo ngao ponge tamnang. Moilan te tüopa Kahwang ngao kaiye moiman tamshi. Amen.